Hello everyone, a zi ne Ating Zeme, i Studio 41 Majority gu musician makchaine sound technician hangkat chang ze tatew bam lei. Chuna ka aige nai ram, Magulong Village, Tousem Subdivision, Tamenglong District ge bambe, Magulong Village gu Presbyterian Church gu Youth Choir gu album shooting hangziegene wang lu ze tatua, takeu lang mi lei, pau ziegene, chuna ka ai nung ni ngau ze, background ngau ze bambe. Kisa kau gu hatia, bam ibe aize, kat te lei. Apau bam gene, chuna ka video shooting kena, anui chaime ngau la lei gu da wi ge, cameraman tei lu ze video shooting tew lang wi a gu production partner ne. Chuna ka aige, anui gu rakiangna, Magulong PC Presbyterian Church ge deacon pung ze bambe. Apachu, keduibe ge, chize interview tew gai ra hangge, hi lu ai lei. Raibe ge, nang zi penai, nang gu ta, rang ai lau. Ne tei, ne tei. A zi ne, Girangbe. Zai, anui gu church ge PCI rakiangna ge i ne church gu member tew ze, makai church gu deacon tew ze ne ka. Tewchi mak le tu i ne rakiangna ge head deacon tew ze bam de lei. Ka i ne tew ze bam ta ze. Ze i ne seube ge, anai ram gu rakiangna gu Jubilee aize wang gu lei heu lei, aize dapau kum Jubilee bam ra mei, be ze Jubilee wang ra kum ze rang ai lau. Anui PCI rakiangna ne Jubilee, Golden Jubilee wang ra ze tingkum 2023 kum ge wang gu lei, 2023 kum January ge wang gu lei, anui ne Jubilee tew rabe ze. Na anui, chipau Jubilee hangziegene, aipau choir, aize lei ze, kakeda kau la leu da. Na camera stand, aize stable tew mak lei, ane zu, na lunai ra de lei. Chuna ka anui ne bambe aize, kisa kau pi ge hatia, bam ngau ibe nung ni lei pi ngau la leu gu da. Aipau hatia aize, wi kau nreim ne keu kau da. Chuna ka ge aige album video shooting hang ne hang bam da. Aize, kisa kau ge hatia dai zeu gu bam mei. Kane chize, chine rang ai ne, iu lei, kisa kau ge hatia dai zeu gu bam mei. Hang ne chibe gim ge. Kisa kau ge hatia kereu ze si bam gu, hatia chei zu lei seikam mai ge hatia kereu gu me bam lei. Kane hatia dibe kereu chang ma, teset, sena ria gu me hatia dibe lamui, pe poi poi zu seikam mai ga kereu si bam lei. Kisa kau gu hatia ne. Na hatia aize, kelau ze bam kau la leu da. Aize vlogging. Magum zu tew nrei mak bu ziegene vlogging gu experience da leu lei ze. Bam ngau ibe ziegene, anui zu teilia gai ra hangziegene, ze aize, luchu gai lei. Na, ap gume bam ngau lu ze, gulua gulua ge bam ibe bambe ngau, ngau bambe ze, degum hangge luai mei, bam i lei heu mei, sia lei mei, miramme bam nai degum lau ze, nang kaningbe degum bam lau. Pe bam ma, kedei pe bam ma i mak, kane hekau kie, hekau na zu pezat pezat kecham kecham pela ne pau kedei ge lamui lei. Keta dau dau bam ge bam ma, ai kisa kau, kisa kedei, mau kisa, lung ge hekau na pezat pezat kecham cham lamui, anui ne pezat rang chi makbe, mipui mpeu lei chi makbe pezat ramme kesa lamui lei, pau pau lung zeu. Atua ra, zai kundu ka rangbe, apau chui ga mak pi mei, kelia phei kiebe lei la lei lei chize, kelia phei kiebe luage, kelia phei dai zeu me, bam bam mei lei ze, rang ai ne lau. Kelia phei kiebe kau ze pe zi ne, kau dibe, kacheu da, kane chige periak lei anui sei ti la. Pi hang ze reu lamui da, pe phei, hai suakie lamui dibe cheube seikam mai zene, hai na hai chum ria lei bam mu lei, pe poine seikam mai dege, pe phei di zu ra samna, chei zu ra samna anui periak ze sei ti lu mak lei, pau hu di ziegene. Chipau kelia aize, degu peting, degu mateu, bam wang di mei, dane bam mei, maka nai ting ne chi kau mei ai lei ze, peting kete wang di kau mei, anui ne chibe ge. Kelia ze, anui misui tewpat gap ge bam di kau da, zai mipui mpeu rehei ting, ngulu ge henam tew wang gap ge bam di kau da. Madau zu chi kelia gang kamai ma, hekara, January, February ting ge tat kai gu March keu, April ge wang tat kam mu lei, chigeu kelia pe phei periak, anui sei ti lu mak lei, pau hu di ziegene. Ze, sunaka, hekau ge, kelia lei lamui, zaine hezua lei bam lei da, hekau mena ramme pezat pezam lei da, na, nda penai nineteen, gu kakelibe de gume bam lau de, lei rang ne lau. Hekau ge hezu zu bam sau mak zing ze, pezei makai pa tebai bam ze hezu zu bam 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 da, kane henai anui hename ting ge, henam rume kau hegimi teikau kie dibe ziegene, hezu zane ne ka mak gum de wang kesang zu ta di de lei. Ne mak kau heti helung apau ra mane ka zu lamui rei, kane hezu ze kie kesang ta di lei ne kaneu, hegimi teikau kiebe ziegene. Zai nane, apau channel gu, gene rang ai neibe kat ne anui hekaumena aize, cham keu dibe ziegene, kaumena lei kap tew ra lei kane, pe gu season chize, tewne yi lei ze, pa zaine, ngau de ze ya pau kap kap mak ge, hera ba siam yibe ze, kai bambe lei ze, na yi lei be ze lei rang tau nei lei. Na, chuna ka anui gu shooting aize, seze tatkeu ze lamui lei da, anui haimena ngau la da, pa kap tew ze, rang ai neibe ne, anui gu herakiangna, anui gu deacon da ga neu ai neibe ne, anui herakiangna aize, Magulong PCI aize, depau kum pungchu mei, hebe ze, zai pungchu lube chang, degume tak tew ze, anui tawang di meibe keduibe ge nang, rang ai lau. Anui ngulu kelu ge, PCI herakiangna pungchube kacheube ze 73, 73 kum. 1973 he? Ma, 73. Kum 1973 he? 1973. January tarik kat ge pungchu kau de lei. Iziegene 2023 kum ga anui jubilee wangchang ra chang di lei. Tua da, pehîbe, seze luzun luaibe ziegene, chuna kane wi lame, anai camera aize, tei gede kedai lu e, hetia aize, lia mi zun lia gai da, YouTube channel ge live stream tew lei kanzu, tew, network i makbe ziegene aize, tia chukbe ziegene, i makbe lei bam da, network i makbe ziegene, pemi nchi makbe ziegene, chuna ka, pemi ze bang chia dai da.